Qxjalil, jun nimb'il te etetz ekyaqil, atoqe tzani toj te K'ulb'il Yol Twitz B'a'aj, chimo' qib' tuk'il kye qxjalil aj tz'ib'a' kyib' toj te K'ulb'il Yol Twitz B'a'aj. Chimo' qib' tzani tuk'il jun b'is, te b'is tzan qyolin, b'ix tzan qkawlan ti'j te qyol B'a'aj Tektiteko. Tzan nkye ok qe kye qxjalil ate qetz, aj kyetz nkye xb'uqin titza' b'a'n tzan qaq'unan, ti' b'a'n tzan qk'ulun tzan tky'ib' te qyol, tzan k'on tponaj. Tzan nkye qe kye qxjalil aj nkye aq'unan toj te K'ulb'il Yol Twitz B'a'aj, b'ix aj txq'an kye aj tz'ib'a' kyib' toj te K'ulb'il Yol. Qcha'o' tyol te twitzale' Francisco Trigueros Baltazar. Tzani Tch'umel, xnaq'tzan Juan José López. Ya salió a Sacchumbá, Tch'umel, aqecha hermano Clementino. Pero es nada, japon amigo, nomás que joyet tumel titza' para justificar, porque es titza', porque es el que hemos buscado, ¿verdad? Entonces, pero ya sí, te dio su tiempo, y te está hablando Tch'umel. Y Xkonoli, pues también cada ahí Belarmina, ¿verdad? Entonces ya está, el hermano Rosalío Pérez. Entonces ahí te xnaq'tzan, xo chi te xjal, chi, xo kye xjalil, hanche najan, pues, entonces ixel junjun te xjal, wexni, pues, xweni también, ¿verdad? Entonces toj qyol. Ma tz'ok qcha'o' tyol te twitzale' Francisco Trigueros Baltazar, tetz tzin najan toj te najb'il Xkonoli, jun qxjalil aj otzqilal b'ix aj owok te kyaqil titza' o wanq'in te qyol, titza' o jawanq'in, titza' o puqun, b'ix titza' toq kyetz nkye xnaq'tzan kyxol kye qxjalil toj te najb'il Ti'ux, Tch'umel, Xkonoli, Timuluj, Chamchq'aj, kyetz, kyetz aj B'a'aj e aq'unan tuk'il jun tk'u'jlal tzan tpuqun te qyol, tzan k'on tponaj toj te qyol. Ajna'l ok qcha'o' tyol te profesor Romeo Pérez Simón, titza' tetz wok xnaq'tza' tib' tzan tb'antik tyolin toj qyol B'a'aj Tektiteko. Xnaq'tzb'il, ney kutza ke primer xraq tatanan, tzin xraq pakb'al jun pakab' tuj qyol. Ax tuj te xnaq'tzb'il tuj te jawsb'il tyol Qtata Dios, ax tzin naq'ik tzan pakb'an pakab', ney kutza ke ch'ilaj el xraq nataqna'. Yojxitoq taqna tuj te jawsb'il, ax ntzajsitoq jun amb'il wet tzan pakb'an pakab' tuj qyol. Tzin ney kutza, pero at jun witzb'alil jawxin tzin jun q'ij tuj Facebook, tzan tok etete, ja' toq kinq'uman wetz npakab' tuj qyol B'a'aj. Ikxi naq'ik nyolin, ix b'antik nyolin tuj qyol, ix tzun ajna'l atinqet tuj te, o sea, kin lub'xe, nkantan nyolin tuj qyol, k'ontan xin samo te jun yol, yol kastiy tuj. Aj ja'n tyol te profesor Romeo Pérez Simón, jun qxjalil aj toj tne'il k'onti'l toq nb'antik tyolin toj qyol B'a'aj Tektiteko, ajna'l tetz nb'antik tyolin, ma tzaj xtx'olb'a' te qetz titza' wok xnaq'tza' tib', b'ix ja' toq tetz nxik tyik'ul te qyol B'a'aj Tektiteko. Ajna'l tetz nb'antik tyolin, tik'il jun tb'anil tumelil tuk'il tq'i'al.